Ladakh Through Ages YouTube channel གཟིགས་ས་མཛད་མཁན་ནི་རྒན་གཞོན་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། དེ་རིང་ཡ་སང་སྔན་མ་སྐྱན་ཐུང་པོ། དེ་ནས་ཉེ་ཞ་ན་སྐུ་མདུན་ལ་ངས་བོད་པ་དགེ་བཤེས་འབན་ཞུ་མཁན་པོ་ཡང་ཁོང་ངི་སྐོར་ལ་ ལོ་རྒྱུས་ཅིག་ཅིག་ཉེ་ཞ་ན་སྤྱན་ལམ་སྙན་ལམ་པ་ཕུལ་པིན། ཉེ་ཞ་ན་ཐུགས་ཀྱི་སྐུལ་ལྕག་ལ་བུད་མཁན་ནི་གློག་ཐུང་པོ་གཟིགས་སེ་ཡོད་ན། དེ་ནས་དེ་ནས་ན་མཉམ་མཐུད་ལ་ཡིའུ་ཁེ་ནང་དགེ་བཤེས་འབན་ནི་སྐོར་ལ་ལོ་རྒྱུས་གཉིས་པ་རུང་གཉིས་པ་ཡིན། དང་པོ་ང་ཡ་སང་སྔན་ལ་བཤད་པིན། དེ་ནས་དགེ་བཤེས་འབན་ཁེ་ནང་ཁོང་སྔན་ལ་རབ་ཏུ་མ་བྱུང་བ་སྔན་ལ་མ་ན་མི་མ་ཡང་སྤྱོད་པ་ངན་པ་ཡོད་མཁན་ཅིག་བྱ་བ་ངན་པ་མཛད་དེ་འདུག་མཁན་ཅིག་ཐུགས་སེམས་གྱོང་པོ་ཞིག་དེ་ནས་ཁོང་ཁེ་ནང་ཉི་མ་ང་ཏང་ལམ། ལ། ལུང་། བྲག་འཕྲང་། རི་ཐང་། ག་རུ་ཡིན་ན་ང་ཏང་འགྲུལ་མཁན་ནི་བེས་པ་ཚང་མ་ཁེ་ནང་བཅོམ་མཁན། འཕྲོག་མཁན། བཀོག་མཁན། དེ་ནས་ཇག་པ། ཇག་པ་ཡིན་ཀྱག་མོལ་ལེ་ཁོང་ངི་ལོ་རྒྱུས་སི་ན་འདུག་དེ་ནས་ཡང་མཚན་ལ་ཁེ་ན། དེ་ནས་ཡུལ་ངུན་ལ་ཡོང་སེ། གྲོང་ཁྱེར་ངུན་ལ་ཡོང་སེ། གྲོང་པ་ཚང་མ་བཅག་ཅེས། སྒོ་བཅག་ཅེས། སྐར་ཁུང་བཅག་ཅེས། དེ་ནས་རྐུ་ཅེས། རྫུན་བཏང་ཅེས། སོང་པ་མ་ན། སྤྱོད་པ་ངན་པ་ཡོད་མཁན་ནི་མི་སྔན་ལ་ཡོད་མཁན་ནི་ཡིན་ཐིག་འདུག་དེ་ནས་དེ་སྟིང་ན་ཁེ་ན་ ཁོ་དུས་ནང་མཉམ་པོ་རང་གི་སེམས་ལ་འགྱུར་བ་ཡོད་ནི་ཡོད་ནི། དེ་ནས་ཡང་ཁོ་རང་ཅོ་མཁན་ནི་དེ་ལས་ངན་པ་ནང་དེ་ཚང་མ་ལ་ཙ་ཡིག་ཡང་རང་ནང་རང་གི་ནང་ཁུལ་བ་སེམས་སི་ན་གཟིགས་སེ། དེ་ནས་འགྱོད་སྣང་རེ་ཡོང་ནི། དེ་ནས་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཡ་རང་སེམས་སི་རྒྱུད་དི་ན་ཆགས་སོད་མཁན་ནི་དེ། རྐུན་མ་རྐུ་ཅེས་ནང་ཇག་པ་ཅོ་ཅེས་ནང་བཅོམ་ཅེས་ནང་རྫུན་བཏང་ཅེས་ནང་ཕྲ་མ་བཏང་ཅེས་ནང་ཚིག་རྩུབ་བཏང་ཅེས་ནང་ངག་འཁྱལ་ཟེར་ཅེས་ནང་། ད་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་མི་སྒོ་ན་ཙམ་ཞིག་ཁོང་ངི་མི་དགེ་བའི་ལས་མཛད་དེ་འདུག་མཁན་ཚང་མ། དེ་ནས་ཡང་རེ་ན་འགྱོད་སྣང་རེ་སྐྱེ་ནི། དེ་ནས་དེ་ཚང་མ་ན་ཐར་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཅི་ཐབས་འདུག་ད་ང་ཚང་མ་ན་ལས་རྒྱལ་ལེགས་མ་ཅོ་ནོག་བསམ་སེ་ཡང་སེམས་ལ་འགྱུར་བ་ཡོད་ནི་བས་ནི། དེ་ནས་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་རེ་ནང་མཇལ་དེ་ཟུག་རེ་སོང་པ་སང་དེ་ནས་སེམས་ལ་འགྱུར་བ་ཐེབས་སེ། དེ་ནས་ཁོང་ཁེ་ན་དགེ་སློང་སྒྲུབ་པ་མཛད་ཀྱག་གྲྭ་པ་ཅོ་བ་མཛད་ཀྱག་ཡིན་ན་ལེ། དགེ་སློང་ད་སྒྲུབ་པ་མ་འགྲུབ་པ་གྲྭ་པ་ཅོ་བ་མཛད་ཀྱག་ད་གོ་མ་ཕྱིན་ན་མེན། དགེ་ཚུལ་ལི་སྡོམ་པའི་ཐམས་ས་དགེ་བསྙེན་ནི་སྡོམ་པའི་ཐམས་སེ་ན་ཕྱིན་ན། ཡིན་ནང་། གྲྭ་པ་ཅོ་སྟེ་སྟིང་ནང་ཁོ་རང་གི་བག་ཆགས་ཁོ་སེམས་ལ་ཇག་སེ་ཡོད་མཁན་ནི། དེ་རྐུ་ཅེས་ནང་དེ་ཚང་མ་དེ་རྫུན་བཏང་ཅེས་དེ་ཚང་མ་མུ་གེ་ཅོ་ཅེས་ནང་དེ་ཚང་མ་བག་ཆགས་ཁོ་ཁོ་རང་བཞིན་ལུས་ཡོད་མཁན་ལ། གྲྭ་པ་ཅོ་སྟེ་སྟིང་ནང་ཁོང་ཁེ་ནང་ཡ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 ང་དུས་དུས་སི་ཀ་འོ་དེ་སྔན་མའི་ཁེ་ནང་སེམས་སི་རྒྱུད་དི་ན་ཇག་སེ་ཡོད་མཁན་ནི། དེ་ནས་སྤྱོད་པ་ངན་པ་ངུན་སེམས་ལ་འཁོར་རེ། ཡང་དེ་ལས་ངན་པ་ཅོ་ཅེས་ལ་ཁེ་ན། སེམས་རང་གི་སེམས་སི་དབང་བཏང་སེ། ཁ་ལོ་མ་ཡོང་བ་མ་ན། ནགས་ལྟ་ན་ཟ་ཀྱག་ཁོང་། ཡིན་ནང་། ཁོང་ཁེ་ན་རང་གི་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ཡིན་ནང་ཡིན་ནང་ཡ་སུ་ན་རང་ན་རང་ཡིན་ནང་། མ་དམ་བཅའ་བརྟན་པོ་མཛད་ཀྱག་ང་རང་ཡིན་ན་འགྱུར་བ་ཁྱོང་ཡིན། རང་འགྱུར་བ་ཐེབས་ཤུ་ཡིན་ཟེར་རེ། ཡང་དེ་རང་ངི་ཅོ་མཁན་ནི་དམ་བཅའ་ནང་དེ་ཚང་མ་དུས་དུས་དུས་སི་ཀ་ཡང་ཐུགས་ལ་འཁོར་རེ། ཡིད་དུ་ཡོང་བ་ཅིག་དང་། དེ་ནས་རང་ན་རང་ཁེ་ན་དེ་ཀ་དགག་བྱ་ས་ལེ་བཟུང་སེ་རང་བཟུང་སེ་དེ་ཀ་དགག་བྱ་ས་ལེ་ཡོ་མ་འདྲི་ཡ་ནོག་ཁྱེ་རང་མི་ཅོ་ཅེས་སི་ཁྱེ་རང་ན་ཁྱེ་རང་ང་རང་ན་ང་རང་དམ་བཅའ་ཅོས་སེ་ཡིན་མཁན་པོ་དེ་ཀ་བརྟན་པོ་ཟེར་ནོག་དུ་མ་འདྲི་ཡ་ནོག་བསམ་སེ་དེ་ནས་བདེན་པའི་དེ་ཀ་དེ་ནས་བཟུང་བ་ས་ལེ་དགག་བྱ་ས་ལེ་དེའོ་མ་ཅོ་བ་འོ་ཙོགས་ལ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཁེ་ན་རང་གི་སེམས་ལ། འགྱུར་བ་ཐེབས་བཅུག་སེ། རང་གི་ཀུན་སློང་ལ་འགྱུར་བ་ཐེབས་བཅུག་སེ། རང་གི་སེམས་སི་ནང་ཡོད་མཁན་ནི་འོ་དེ་སྤྱོད་པ་ངན་པ་ནང་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ན་ང་ཏི་སེམས་སི་ནང་ཇག་སེ་ཡོད་མཁན་ཚང་མ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་མེད་མཁན་ཅོ་ཡིན། དེ་ནས་ལས་རྒྱལ་ལ་རྒྱལ་ལ་རྒྱལ་ལ་ཚང་མ་བསག་ཡིན་བསག་ཡིན་བསག་ཡིན་ཟེར་ཏེ། དེ་ན་དེ་ནས་ཁོང་ཁེ་ན་ཡོན་ཏན་མ་ངད་ཅན་སྦྱང་མཛད་དེ་དེ་ནས་དགེ་བཤེས་སི་ཁེ་ན་དེ་ནས་ཁོང་དགེ་བཤེས་གྱུར་ར་མཛད་ཀྱག་དགེ་བཤེས་འབན་ཞུ་མཁན། སྐྱོད་པ་འོ་དེ་ན་དེ་རིང་སང་སྔན་མ་ཨ་ཟུག་པི་ན་གློག་ཐུང་པི་ན་ངས་ཉེ་ཞ་ན་ཁེ་ན་དགེ་བཤེས་འབན་ནི་ཕེར་ཁུ་བ་མཛད་མཁན་ནི་ལོ་རྒྱུས་ཤིག་ང་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ཉེ་ཞའི་སྤྱན་ལམ་སྙན་ལམ་མ་ཕུལ་པིན། དེ་ནས་དེ་རིང་དགེ་བཤེས་འབན་ནི་སྐོར་ལ་ང་རུང་གཉིས་པ་དེ་ནས་ཡི་ག་ཉེ་ཞའི་སྤྱན་ལམ་སྙན་ལམ་མ་ཕུལ་ཡིན་བསམ། ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ང་ཁེ་ན་ཆུ་ཊི་ག་བིང་སེ་ཡོད། དེ་ཕི་ཡ་ང་དུས་རག་སྐྱོད་པ་ད་ལན་པོག་ཅིག་ཅིག་གི་དགེ་བཤེས་འབན་དེ་ནས་གྲྭ་པ་ཟ་རེ་ད་ཚོགས་ལ་ བཞུགས་སོད་པ་སང་ན་ད་དེ་ས་ན་བོད་གུན་ལ་མ་ཚོགས་ཆེ་ཚོགས་ས་གུན་ནི་ན་གྲྭ་པ་སྟོང་ 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 ཚག་པ་ཚོགས་ས་ཟ་རེ་ཀྱག་སྐྱོད་པ་དེ་ཚེ་གྲྭ་པ་མང་པོ་མ་ན་སྟོང་གྲངས་སི་ན་ཚོགས་ས་མཛད་ཀྱག་ཚོགས་ཁང་ཨིན་ན་ད་དགེ་བཤེས་བན་ནང་དེ་གྲལ་ལ་བཞུགས་སེ་ཡོད་པ་ས་ན་ཚོགས་ལ། དེ་ནེ་བན་ཅིག་ན་འབྲོག་མི་ང་ཏང་འབྲོག་ག་བཞུགས་ཁན་ཧ་ལ་གང་འོ་ནི་ཁེན་ན་གཡག་འབྲི་མང་པོ་ཧྲ་ལ་ཛད་དེ་དེ་ནེ་འོ་མ་ནང་མར་ནང་ཆུར་པེ་ནང་ད་ཞོ་ནང་དེ་ཙོགས་སི་ཁེན་ན་མ་ན་ཁོང་ཁེན་ན་ མང་པོ་ཡོང་བ་ནོག། ང་ཏང་འབྲོག་མི་གུན་ལ་ཏུ་རོ་སྒོ་ཕྱུགས་རྒྱ་ལ་ཁོང་ཧྲ་ལ་ཛད་ཀྱག། ཁོང་སྟོན་ཐོག་ཟེར་ནང་ཅི་ཟེར་ནང་ཡོན་ཏན་ཟེར་ནང་ཁོང་གི་ཕྱག་ལས་པོ་ཁོ་རང་གཡག་འབྲི་ཧྲ་ཤ། ཡང་གཡག་འབྲི་ཀ་ན་འབྱུང་ཀ་ནི་ཁེན་ན་དེ་ནེ་མར་ཆུར་པེ་འོ་མ་ནང་དེ་ཚང་མ་ལ་ལོངས་སྤྱོད་ཅ་ཟིན་བ། སྐྱོད་པ་འོ་དེ་འབྲོག་ན་འབྲོག་མི་དེ་ནེ་ན་ཆུང་མ་ཤེད་ཅན་ཅིག་གིས་གོས་ཀ་ཁེན་ན་ལྷུག་རྩེ་ཟེར་བ་ད་ང་ཏང་ཨ་རྩེ་ཟེར་དུག། ང་ཅི་ཤམ་གུན་ལ་ལྷུག་རྩེ་ང་ཏང་ཀག་རྩེ་ཟངས་བུ་ནོག་པ་ཆེན་མོ་ལ། ཏེའོ་ཆེན་མོ་ལྟེབ་པད་ཆེན་མོ་ཅིག་གོས་ཀ་ཁུ་རེ་ན་ཆུང་མ་ན་ཤ་ཁྲག་མོ་ན་ཆུང་སྐིལ་ཅིག་ལྟེམ་ལྟེམ་ཁི་ལི་ནི་པད་དེ་ཙམ་ཆེན་མོ་ཅི་སྟོང་ཞིག་ གོས་ཀ་ཁུ་རེ་ཀག་རྩེ་ང་ཏང་ལྷུག་རྩེ་ཁུ་རེ་ཚོགས་ཁང་ན་ཡོངས་པ་སང་ན་དགེ་བཤེས་བན་ནི་མདུན་ན་ཧྲར་ཁོ་སོང་མ་པད་དགེ་བཤེས་བན་ནི་ཡ་ད་དུ་འབྲོག་མི་ཨིན་ནོག། ཅིག་ཕུལ་ལ་ནི་ཁྱོང་སེ་ནོག་ཅི་ནེ་བསམ་སེ་དེ་ད་ཁོང་ཨ་སྔ་ནི་དེ་སྤྱོད་པ་ཡང་ཁོ་དེ་མུ་གེ་ཅན་ཡོད་ཀ་ལ་ཚུ་ཅིག་ཟུག་པ་ཚེ་ཕུགས་མེད་ཀ་ ཀག་ཡང་སེ་ཅི་ནོག་ལྟ་སེ་ཟུག་པ་ལྟས་པ་སང་ན་ཞོ་ཡོད་ཀ་ངེ་ན་ཧྲུམ་ཞོ་ད་ཧི་ང་ད་ལུ་ཆེ་མེ་ན་ཞོ་པོ་ཏོ་ད་མ་ན་ཞོ་ངོ་ཅན་ཕུལ་ལ་ཁྱོང་མ་ན། དེ་རིང་ཞོ་ཟ་ཆ་སོང་ད་སྐྱིད་པོ་ཆ་སོང་བསམ་སེ་པད་དགེ་བཤེས་བན་ན་ཧོན་ལ་ཐུག་ཚད་ཀྱག་ལོ་ཡིན་ན་ལེ། ད་པ་ན་ད་ཁོང་དགེ་བཤེས་བན་ན་སང་གྲལ་ལི་གཞུང་ཡ་བཞུགས་སོད་པ་རྒན་ངོས་པོ་ལ། ད་རུང་གྲྭ་པེ་ 30, 40, 50 ལྟ་ག་བཞུགས་སོད་ཀྱག། བན་ཅིག་དགེ་བཤེས་བན་ན་སང་ཡོ་ག་བཞུགས་སོད་ཀྱག། ཨ་གྲལ་ལི་མགོ་ན་ཕར་ལ་དེ་ནས་ཞོ་ཕུལ་ཆས་འགོ་འཛུགས་བཅོས་ཀྱག་ཡིན་ན་ལེ། ཕྱག་འཚལ་བླ་མ་མཁྱེན། ཚོགས་སྤོར་ས་ལ་ཟ་ཞོ་རྣམས་ས་ཟེར་པ་སང་། དེ་ནས་གྲྭ་པ་ངོས་ཚོགས་སྤོར་བོ་ཡི་ཙམ་ཆེན་མོ་ཡོང་བ་ལོག་པ། ཚོགས་སྤོར་ངོས་ཅབ་ཕི་ཡ་ཛ་སྤ་ཅིག་ཨ་ན་པད་ཁོ་རང་ཐུམ་བུ་ཁོ་རེ་ནང་བད་ཅ་སྤ་ཞོ་མ་ན་ལག་མོ་ཕིག་ཕིག་པ་ཆ་མ་ན་ཤ་ཚོགས་ཡིན་ན་ལེ། ཞོ་ཚོགས་སྤོར་ལྟེབ་གང་ནས་ཕུལ་པ་སང་ན། ཨ་བ་ཅེ་ཅོ་ཧེ་ད་མ་ན། འདི་བུ་མོ་མ་ན་ཞོ་ཅི་ཞིག་མེད་འདུག་པ་དང་བཟོ་མ་ན་རྩོག་པོ་འདུག། རྒྱ་ཚོགས་ལ་ཀ་བསྟན་ཁྱོང་ན་ང་སང་ལྟག་ན་མི་གྲྭ་པ་ 20, 30 འདུག། ངེ་ཀ་སླེབས་མི་ལ་འོག་མ་ན། ཅི་བ་ཚོགས་མ་ན་དུ་མ་ན་དིན་དི་ཡ་བཏང་སེ་མ་ན། ཙ་པེ་རེ་ཙ་པེ་རེ་བཏང་སེ་ཚང་མ་ཐེབས་ཞུ་དགོས་པ་ངེ་ཀའང་སླེབས་དགོས་པ་མ་ན། ཨུ་ཧུ། དེ་བུ་མོ་མ་ན་དུ་ལ་མ་ད་ད་བཟོ་སྟངས་མི་འདུག་མ་ན། ཅོ་ཅོ་ཧེ་མ་ན་གམ་གམ་ཅུ་སེ་བཏང་འདུག་ལ་ད་ཡ་ད་ཚོགས་སྤོར་གཅིག་གང་། ཡ་ལ་ཡ་དུ་རང་སྟེབས་གང་། ཡ་ལ་ཡ་དུ་རང་སྟེབས་གང་། ཡ་ད་བཞི་པ་རང་སྟེབས་གང་། ད་མ་ན་ལྷུག་རྩེ་ཕེད་ཆ་ཆ། མ་ན་ངེ་ཀ་ད་མི་སླེབས་འོག་མི་སླེབས་འོག་མ་ན་ངེ་ཀ་མི་སླེབས་ཆ་སོང་སོང་སེ་པད། ཐུགས་ལ་མ་ན་ཚེར་ཀ་ཡོང་སྐྱག་ལོ་ངེ་ན་ལེ། མ་ན་ད། འཇིགས་མ་སག་ནར་ནར་ཧྲིན་རྒན་ལ་བརྟེན། ཚོགས་སྤོར་གཉིས་གང་གསུམ་གང་བཞི་གང་ལྔ་གང་། ཡ་ད་ད་ད་ཚར་ཤའོ་ད། ད་ར་ཀ་ཏད་ཀ་ཏད་ཟེར་ལ་ལྷུག་རྩེ་མ་ན་ཐིལ་ལ་ཐུག་སེ། བསམ་སེ་པད་སེམས་ལ་སྡུག་བསྔལ་སྐྱེ་ཀག་ལོ་ཉེ་ན་དགེ་བཤེས་བན་ལ་ལེ། མ་ན་མུ་གེས་མ་ན། ཏེ་སྡུག་བསྔལ་སྐྱེན་སྐྱེན་ད་ངེ་ཀ་མི་སླེབ་ཅ་སོང་བསམ་སེ་ཚེར་བའི་དཀྱིལ་ལ། ཡང་དེ་འོ་ལ། འདི་འདུ་ཁང་ངི་སྒོ་ངོ་ལ་ལྟ་ཅ་ཡི་སོང་པ། པེ་ཏེན་ན་ཙོགས་སི་ན་ཆུང་ཁོ་རང་། ན་ཆུང་ 18, 19, 20 ཏེ་ཙོགས་སི་ལྷུག་རྩེ་ཁུ་རེ་ནང་། གཅིག་གི་སྟེང་ན་གཅིག་ཕྲང་ནར་ནར་ཁྱོང་བ་ཀྱག་ལོ་ཉེ་ན་ལེ། ཞོ་ཕུལ་ལ་ལ་ལེ། ཨོ་པ་ཅིག་ཨོ་ཧོ། ད་ཁྱེད་རང་ཁྱེད་རི་མུ་གེ་ཧང་བག་ཆགས་ངན་པ། ཁོ་ཁྱེད་ནང་རྒྱུ་ཟིན་ནོག། འི་དགོན་པའི་ནང་གྲྭ་པ་ 5000 བཞུགས་སེ་དྲུག་བཞུགས་སེ། འི་ཚོགས་ཁང་གི་ནང་གྲྭ་པ་སྟོང་དེ་ཙིག་བཞུགས་ས་ནོག། ཏེ་རྩི་རུག་ཅི་ཡོད་དེ་ཁོའི་སེམས་ལ་སྤོབས་པ་ཡོད་དེ་སྟོབས་ཡོད་དེ། ཁོ་ཞོ་ཕུལ་ཅ་སེ་འདོད་པ་ཡོད་དེ། སྙིང་ཤུགས་ཡོད་དེ་སྟོབས་ཡོད་དེ། ཏེ་ཀ་ཁེབ་ཤ་ཞིག་གབ་ཅ་ཞིག་ཁུར་རེ་མེ་ནི་ཕུལ་ལ་ཁྱོང་ཅ་མི་ལོག་པ། ངེ་མ་ན་མུ་གེས་མ་ན་མ་ན་པད་ང་རང་མ་ན་སེམས་པ་རྩུབ་པོ། མ་སེམས་པ་ཆུང་། རང་འདོད་ན་མུ་གེས་སྐྱོ་ནི། ང་བསམ་ད་འདི་ཞོ་ཏིག་ཏིག་ཁྱོང་ལྷུག་རྩེ་གང་། འདི་ཡ་ཚར་ཆ་ན་ངེ་ཀ་མི་སླེབ་ཟེར་རེ་ང་འདི་ཡ་ཚེར་ཀ་ཅོ་སེ་ནོག། ཀ་ཟུག་ཡི་མི་གིན་ནོ་ང་། ང་རང་མ་ན་ཁྲེལ་ལེ་ཤི་ཆ་ཟེར་ནོ། ཐམས་ཅད་པ་ད། ཡང་སྒོ་ངོ་ལ་ད་མེ་ནེ་ཕྲང་ན་ར་ནར་ཁྱོང་ཀྱག་མ་ན་ལེ། ན་ཆུང་མ་ན་ཁོ་རང་གོས་ཀ་ལྷུག་རྩེ་རྒྱ་ཚེག་རེ་ཁུར་ཁན་ཚང་མ་མེ་ན། 40, 50 གྲལ་རེ་རེ་ཉིས་ཉིས་ཟུམ་སེ་ནང་། ཁྱོང་སེ་ན་ཕུལ་བི་ཀ། མེ་ན་ཁོའི་མི་འགབ་ཅ་སེ་ཡ་ཟུག་ཡོད་མེད་ཀྱག་པ་ལེ། ཡ་དེ་བ་བ། གིན་ན་ཕུལ་ལིན་ཕུལ་ལིན་ཁྱོང་སེ་དགེ་བཤེས་བན་ནི་ཀ་སླེབ་སེ། རྒྱན་མཁན་གྲྭ་པ་མཁན་དགེ་སློང་མཁན། ཚོགས་སྤོར་སལ་ཟེར་སྤ་ས་ན། ཚོགས་སྤོར་པོ་སྔ་ལ་ལྷང་ཟེར་དུན་ཅི་ཀ་བོ་རེ་ཡོད་ཀྱག་ལོ་ཞོ་ཟུམ་ཅ་ལ། དེ་ནི་ཁོང་མཁན་ན་རང་ཚོགས་སྤོར་པོ་སྣམས་སེ་ན། ཆབ་ཁ་སྦུབ་ས་ཀྱག་ཏུ་འདུག་བ་ལེ། སོལ་ཅོག་པི་ཀ། རང་ཚོགས་སྤོར་པོ་སྣམས། ཚོགས་སྤོར་པོ་ཁ་སྦུབ་བ་སལ་ཀྱག། དོ་ཅི་དན་ཚོགས་སྤོར་པོ་དོན་སྐྱོག་སལ། སུམ་ཞོ་ཕུལ་ལེན་ཟེར་སྤ་ཅིག། འགྲིག་སེན། མ་ན་ང་ད་རེ་ན་ཟ་ཚར་མ་ན་ཞོ་མ་ན། ངའི་སྐལ་བོ་ཟ་ཚར་རེན་མ་ན་ད་རེ་ན་འགྲིག་སེ་མེད། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ང་ཉུང་ཚར་རེན་ངའི་སྐལ་བ་ཟ་ཚར་རེན་ཧེ། འདི་ཀ་འདི་འོང་ལ་ཕུལ། ང་ཟ་ཚར་རེན་ད་རེ་ན་འགྲིག་མོལ་ཀྱག། དོན་དག་པོ་ཁྱེད་ནང་། དེ་སེམས་པ་ངན་པ་ཁོང་ངི་ཡིད་ལ་འཁོར་རེ། དེ་ཟ་ནི་བསམ་པེག་དེ་ན་སོང་ཀྱག་ནི་ན་ང་ཐོབ་ཆ་མེད་ཚེར་ཀ་ཡོང་ཆ་ན་དེ་ཚང་མ། ཨོ་ཧོ་ད་མ་ན། ཙམ་ཅིག་ཕུལ་བཏང་སོང་དེ་ཞོ་མ་ན་མ་དེ་མ་ན། ད་སྔན་འདུག་མ་ན་ཕུལ་ཚོད་མིན་འདུག་མ་ན། ད་ཚོགས་སྤོར་གཅིག་གང་གཉིས་གང་ད་ངའི་ཀ་སླེབས་ཆ་མི་སླེབ་བོག། ང་མི་ཐོབ་ཆ་སོང་ཞོ་དེ་ཚེར་ཀ་ཡོངས་པ། དེ་ན་ན་ཆུང་ 40 50 དེ་ན་ཙོགས་སེ་ལྷུག་རྩེ་ཁོ་རེ། ཕུ་ལ་ཁོང་སྤ་ཅིག་ཁོང་རང་ལ་ཁོང་རང་དེ་ནས་ཁྲེལ་ཀྱག་ནས་ན། དེ་ནས་རང་ནང་རང་ཟུམ་སེ། ད་ཁྱེད་རང་མ་མི་ཁྲེལ། མ་ཁྲེལ་ཆ་སེ་བསམ་པ་བཏང་སེ་ནོ། ཁོ་ཇོ་རེ་ལྡང་ནས་མེད་ནས་ཁྱོང་ཆ་མེད་ནོ། འདི་ཡང་གབ་ཆ་ཞིག་མེད་ཁྱོང་ཆ་མེད་ནོ། ཁྱེད་རི་མུ་གེ་ཟི་མ་ན་སྔ་ན་རིང་སེ་ནང་མ་ན་ཁྱེད་རང་ཚེར་ཀ་ཡོང་སྟངས་མ་ན་ཞོ་མི་ཐོབ་ཆ་སེ། རྡོ་ལ་ཁྱེད་རང་ཁྱེད་ན་ཁྲིམས་ཤིག་ཁྱེད་རང་ཕོག་གོ་ཆ་ནོ། ཆད་དོན་གྱི་ཁྱེད་རང་རྡོ་ལ་ཕོག་ཆད་པེག་ཕོག་གོ་ཆ་ནོ། དེ་ཆད་པ་ཅི་ནོ་ཁྱེད་རང་ཞོ་ཟ་མི་ཉན་དེ་རིང་ཁོང་རང་ལ་ཁོང་རང་ཁྱེད་ན་ཆད་པ་ཀ་ལོ། འོ་དེ་ཙོགས་ལ་ཁྱེད་ན་དེ་ནས་རང་ཡི་རྒྱུད་ན་ཡོད་ཀ་ནི་ཐུགས་སེམས་ངན་པ་ནང་ལས་ངན་པ་ནང་བསམ་པ་ངན་པ་ནང་དེ་ཚང་མ་རང་ཡི་ནང་ཁུག་ག་ལྟ་སེ་བསམ་པ་ས་ལེ་དེའོ་བཟུང་སེ། དེ་ནས་རང་ན་རང་ཡིན་ན་དེ་རྒྱུད་ན་དེའོ་མེད་ཁན་ཅོ་ཆ་ལ། ཐུགས་སྣང་ས་ལེ་བརྩོན་འགྲུས་མཛད་དེ། རེ་ནང་རེ་རེ་རང་སྤྱོད་པའི་ནང་ཡོད་ཁན་ནི་སྤྱོད་པ་ངན་པ་ཚང་མ་ཕིངས་སེ་སྤྱོད་པ་བཟང་པོ་བཅུག་པ་མཛད་དེ། དེ་ནས་དགེ་བཤེས་སི་ གཏམ་གྱི་སངས་རྒྱས་སི་བཀའ་ནང་བསྟན་ཆོས་མང་པོ་ཐུགས་ལ་ཆུད་དེ། དེ་ནས་དེ་ན་དགེ་བཤེས་གྱུར་ར་ད་སྐྱག་དང་དགེ་བཤེས་འབན། སྤྱོད་པ་ཚང་ན། འོ་དེ་ཙོགས་ལ་ཁྱེད་ན་ང་དང་། ང་ཏི་རྒྱུད་ལ་ཡོད་ཀ་ནི། དེ་ནས་སྤྱོད་པ་ངན་པ་རེ་རྫུན་བཏང་ཆ་མུ་གེ་ཅོ་ཆ་ཡ་དེ་ཟུག་ཡོད་ན། དེའོ་བཟུང་མ་ཉན་ན་འཇིགས་པོ། བཟུང་སེ་དེ་ནས་དེའོ་ཁྱེད་ན་དགེ་བཤེས་འབན་ནི་མཛད་ད་ཙོགས་ལ། རང་རྒྱུད་ན་རང་སེམས་སི་ན་མེད་ཁན་ཅོ་ཉན་ཆ་སི་བརྩོན་འགྲུས་མཛད་ན། འཇིགས་པོ་ཡིན་ཀྱག། ཏེ་བརྩོན་འགྲུས་མཛད་དིན་མཛད་དིན་ཏེ་ན་ང་ཏང་རྒྱལ་ཁ་ཐོབ་ན་ཏེ་བ་སང་འཇིགས་པོ། ང་ཏང་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་སེ་འདི་འཇིག་རྟེན་ནི་ཀ་སྐྱོད་དེ། ང་ཏི་བག་ཆགས་སེ་ཡོད་ཀ་ནི་ལས་ངན་པ་བག་ཆགས་ངན་པ་མ་མང་པོ་ས་ལེ་མེད་ཁན་ཅོས་སེ་ལག་མོ་ཅོས་སེ་སྤྱོད་པ་བཟང་པོ་བན་ཅིག་ཁུར་རེ་སྐྱོད་ན་མི་ཚེ་ཁེན་ན་དོན་དག་ཡོད་ཁན་ནི་མི་ཚེ་འགྱུར་ཅེས། ཚེ་ཕྱི་མ་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་མ་ཐོབ་ནའང་མཐོ་རིས་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་མེད་ཁ་མེད་ཐོབ་པའི་ཐོབ་ཅེས་ཨིན་ཀྱག། ཏེ་ནའང་ཏེ་ནེ་དེ་རིང་ང་ཏི་རྒྱུད་ན་ཡོད་ཀ་ནི་ཏེ་བག་ཆགས་ངན་པ་ཚང་མ་ཕིངས་སེ་མེད་ཁན་ཅོས་ལག་མོ་ཅོས་སེ་བག་ཆགས་ བཟང་པོ་བཅུག་ཁན་བོ། ཏེ་ནེ་སྟིང་མ་ཚེ་ང་ཏང་ཁེན་ན་ཡང་འདི་ཙམ་ཞིག་ཡང་བག་ཆགས་བཟང་པོ་ནང་ངན་པོ་སྐྱེ་ཅེས་སི་ནུས་པ་ཡོད་ཁན་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་ང་ཏང་བརྩོན་འགྲུས་མཛད་ན་ཏེ་ཙོགས་ཤིག་ང་ཏང་ཐོབ་ཐུབ་ཅེས་ཀྱག། སྤྱོད་པ་སང་ཨི་ཀ་ན་མ་ན་ཡང་དགེ་བཤེས་འབན་ནི་རུང་སྤི་ཀ་ན་ཏེ་ནེ་བསླབ་བྱ་བཟང་པོ་ཙོགས་ཤིག་ཐོབ་པའི་ནག་ཙམ་ང་ན་བསམ་ཚུལ་ལ་ཉེ་ཞང་ཚང་མ་ག་ཟུག་ཤིག་སན། ཨི་རུང་སྤོ་བདེ་མོ་སན་ནེ་ཡོད་ན་བདེ་མོ་རག་མོ་ལ་མཛད་དེ་ཞལ་ལྟ་རེ་མོ་ལ་མཛད། སྤོས་པ་ཡ་སྐྱེར་རེ་ས་གང་འོ་ནི་ཅེ་ནལ་བོ་ལ་སབ་སི་ཀ་རའིབ་མ་མཛད་ད་ཡོད་ཏེ་འོ་ལ་སབ་སི་ཀ་རའིབ་མཛད། རང་ཡིན་ཉེ་འཁོར་ཀུན་ལ་ཤེ་ཡར་རེ་མཛད། ཡང་ཡིན་ན་ཆད་པ་ལྷག་པ་མེད་པ་འཁྲུལ་པ་སོང་སེ་མ་འགྲིག་པ་ཡོད་ན་ཏེའོ་མ་འགྲིག་ག་ཡིན་ནོག། ཨི་རུང་སྤོ་ཨི་ཟུག་ཡིན་ནོག། ཨི་ཟུག་བ་མེད་ནོག། ཨི་ཟུག་བ་ཡིན་ནོག། ཏེའོ་མེད་ནོག། ཨིའོ་ཡིན་ནོག། ཨི་ཟུག་བ་མ་འགྲིག་ག་ནོག། ཨི་ཟུག་བ་འགྲིག་ག་ནོག། ཅི་ཨི་ཀ་ཉེ་ཞ་ན་སྣ་ནོན་ཡ་ཁྲི་ཆས་སྣན་ཆས་ཡང་སུའི་ཐུགས་ལ་ཡོད་ན་ཏེའོ་ཨི་ཀ་ གསུང་བ་མཛད་ན་ཏེ་ནེ་སྟིང་ཡང་སྟིང་མ་ལ་ཏེའོ་ལ་ཤ་ཚ་ན་ངའི་ཕི་མ་རྒྱལ་ལ་ཆ་ཆ་ནོག། དག་འགྱུར་ཆ་ཆ་ནོག། ཡིན་ན་ན་མཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་དགེ་བཤེས་འབན་ནི་སྐོར་ལ་རུང་གཉིས་པ་ཚར། རུང་གསུམ་པ་ཁུ་རེ་མགྱོགས་པ་མཇལ་ཡིན། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ།